เมนูนี้เมนูเดียวเหมือนกั๋นตี้ผมกึ๊ดว่าเป๋นแบบ เฮาเยียะเหมือนเดียวกั๋นนี่นะครับ ตางภาคอีสานนี่นะ ถ้าอู้เถิงเรื่องลาบ ลาบมันก็บ่เหมือนกั๋นเนาะ แกงอ่อม แกงอ่อมก็บ่เหมือนกั๋น ผมว่าเมนูเนี้ยเนาะ ตำบ่าหนุนเนี่ย ตำบ่าหนุนเนี่ย ถ้าตางอีสานเนี่ยเปิ้นจะฮ้องหยัง ซุปบักมี่เนาะ นี่นะ แต่ว่าจื้อก็ยังจ๊าบแล้ว ผมว่าวิธีทำวิธีก๋านเยียะนี่ใก้เคียงกั๋นสุดละ ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งหื้อกับเนาะ ตำบ่าหนุนซุปบักมี่ เหมาะๆนะ มา แต่ก่อนอื่นเลยนะ เฮาจะเอาบ่าหนุนเนาะ บ่าหนุนดิบเนี่ยไปซอยหั่นเป๋นแว่นเป๋นแว่น แล้วก็เอาไปต้มละไว้หั้น แล้วก็ระหว่างตี้เฮารอบ่าหนุนตี้เฮาต้มนั่นน่ะ กำนี้มาคั่วพริกคั่วเคี่ยงมัน ตี้เคี่ยงมันก็จะมีพริกแห้ง ข่า หอมเตียม หอมแดง หมดอี้นะ สี่อย่าง หมดอี้นะ ก็ ถ้าว่าคนใดบ่สะดวกเอามาคั่วจะนี่ ก็เอาไปจี่ไปแอ่นไฟจะนั่นก็ได้เหมือนเดียวกั๋น หรือจะบ่คั่วเลยก็ได้ ได้นะ เพราะว่าตำบ่าหนุนบางตี้บางตางเปิ้นก็บ่ใจ้เอาพริกมาคั่วจะนี่นะ แต่ว่าผมเอามาคั่วหื้อมันเพิ่มความหอมเนี่ยไปหื้อมันเต่านะ เจียกะนะครับเนาะ หลังจากตี้เฮาตำพริกตำเคี่ยง เออ บ่ใจ้ตำพริกกะ หลังจากตี้เฮาคั่วพริกคั่วเคี่ยงเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะเอาบ่าหนุนตี้เฮาต้มละไว้น่ะมาซอยจะนี่ครับนะ เฮาก็จะซอยเอาก้าจี้นมันออกปอเนาะ อันแก๋นนี่เอาขว้างเหีย เนี่ย กันว่าเฮาเตรียมเคี่ยงเตรียมครัวเตรียมบ่าหนุนหยังเสร็จเรียบร้อย กำนี้มาต๋ำกั๋นเลย เฮาก็จะเอาพริกเอาเคี่ยงตี้เฮาคั่วเสร็จเรียบร้อยตะกี้น่ะ นำล่องลงไปก่อน แล้วก็จะใส่เกลือ แล้วก็กะปินะ กะปิสักเกิ่งจ้อน กำนั้น ก็ต๋ำจะใดก็ได้ ต๋ำป่นต๋ำเพ่หื้อมันหยาบๆก็ได้ ได้หมด หลังจากนั้นหื้อเฮาเอาจี้นบ่าหนุนน่ะ บ่าหนุนตี้เฮาเตรียมไว้น่ะ ใส่ลงไปต๋ำสูนกั๋นได้เลย ขั้นต๋อนนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าบ่าหนุนตี้เฮาจะเอามาต๋ำจะนี่น่ะ ต้องต้มมันเหมินหน้อยครับเนาะ ถ้าเฮาต้มบ่าหนุนกำเดียว ต้มบ่าเหมินนี่น่ะ เอาเต๊อะ บ่าหนุนมันตึงเหนียวตึงแข็งตึงต๋ำยากขนาดนักอะ สรุปว่าต้มมันเหมินอย่าน้อย อันบ่าหนุนนั่นน่ะ สักเกิ่งชั่วโมงขึ้นไปปู้นน่ะ มา หลังจากตี้เฮาต๋ำบ่าหนุนเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาจะไปตั้งกระทะตั้งหม้อขาง เยาะน้ำมันเหียน้อย แล้วก็จะเอาหมูสับหมูบด แล้วก็ใบบ่ากิ่ว กำนี้ลงไปคั่วไปผัดหื้อมันหอมๆเหียน้อยนะ กำนั้นกันว่าหมูสับหมูบดน่ะ มันเริ่มสุกได้ตี้มาประมาณนึ่งแล้ว เฮาก็จะเอาบ่าหนุนตี้เฮาต๋ ำละไว้ตะกี้นี่ ลงมาคั่วมาผัด แล้วก็ใส่หยัง ใส่บ่าเขือส้มบ่าเขือเทศ ผ่าโคผ่าเกิ่งมันเหีย แล้วก็อันบ่าเขือส้มบ่าเขือเทศนี่ บ่ว่ากั๋นครับเนาะ คนใดจะใจ้หน่วยใหญ่หน่วยน้อยได้หมด หลังจากนั้นเฮาจะผัดหื้อบ่าเขือส้มบ่าเขือเทศมันสุกน่ะ แล้วก็ปรุงรส ก๋านปรุงรสก็บ่มีหยังนะครับเนาะ ก็จะมีผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าครับเนาะ น้ำปลาร้านั่นน่ะ สักถ้วยน้อย แล้วก็สุดท้ายของตี้ต๋ำบ่าหนุนกับซุปบ่าหมี่จะขาดบ่ได้เลย นั่นก็คือแคบหมูครับเนาะ แคบหมูมันน่ะ แคบหมูไล่มันบ่ใค่ล้ำ แต่ได้แคบหมูมันเนี่ย เหมาะ บีบใส่ลงไปได้สักถุงสองถุงสามถุงก็ได้ ตึงปุ๊กนั่นก็ได้เนาะ หกถุงเจ็ดถุงอะนะ มันตึงเหมาะ มันตึงล้ำ ย้อนแคบหมูเนี่ย หลังจากนั้นก็ผัดกับคั่วกับเจ้ามันเข้ากั๋นได้ดี ก็อ้อยหอมป้อมต้นหอมเหีย ก็ตะอานะ ตักใส่ถ้วยใส่จาน ขึ้นเสิร์ฟได้เลย นี่ อ้อยหอมเตียม หอมเจียว แคบหมู ย้องขี้ข้างอย่าน้อย อันนี้แต่ก็จะเป๋นหอมแดงหอมบัว แล้วก็พริกแห้งทอดนี่ห้ามขาดเด็ดขาด มา ตักใส่ถ้วยใส่จาน ตกแต่งถ้วยเสร็จเรียบร้อย ก็อัญเจิญข้าวนึ่งฮ้อนมาห้าวหื้อกับเนาะ เอานิ้วโป้งนั่นน่ะ เนียนเข้าหื้อมันเป๋นอ่องคาวล่อง แล้วก็กุดขึ้นมาจะนี่ ตะ บอกเลยสูตรนี่เต๋มปากเต๋มกำ เหมาะคือ แล้วก็หอมแดงหอมบัวหันยังน่ะ เอากิ๋นกับนี่ มันขิวขึ้นฮูดังเน็ตอะละเนาะ แต่ถ้าว่าเปิงสุดของดีเอามากิ๋นกับต๋ำบ่าหนุนนี่ก็จะมีพริกแห้งทอดเนาะ ห้ามขาด แล้วก็ทีเด็ดมันอยู่ตะเนี่ย นี่ๆ สะเหลียมสะเดานี่ ว่าจู้มันกำแล้วนี่